اگر به دنبال تجربه‌ای متفاوت از خورش‌های ایرانی و غذای خانگی و طعم‌های بومی امی گیلانی، شوید خولی ایتأ انتخاب بی‌نظیره که از خوردنش پشیمان نیبی. سلام جغلان، من آزی رشتی‌یم، به کانال آشپزی آزی رشتی خوش بمویید. خورشت شوید خولی ایتأ از اصیل‌ترین و قدیمی‌ترین غذاهای گیلانه که ریشه در سفره‌های سنتی می سرزمین سرسبز داره. ا غذای محلی با ترکیب ساده‌ای از شوید تازه و گوشت مرغ و سیر و نعنا در کنار برنج طعمی بی‌نظیر داره. از ان طعم شمره نگم کی یادآور طعم‌های دوران کودکی در خانه‌های روستایی امی گیلانه. شوید خولی نه تنها ایتأ غذای محبوب در بین گیلانیانه، بلکه به عنوان ایتأ خورشت محلی و سنتی شمال ایرانم شناخته بوبوسته. اول از همه نیاز داریم به ایدونه پیاز که باید نگینی و ریز خورده کنیم. سیر و پیازم کی پای ثابت امی غذاهای گیلانیه. بعد از اینکه پیاز قشنگ نگینی ریز خورده کودیم، نیاز داریم به چند حبه سیر که اونم باید پوست بیگیریم و قشنگ ساتوری خورده کنیم. ا چند حبه سیر شمره نگم کی چه عطر و بویی به ا خورشت شوید خولی ده. حتما واورسید که چره ا خورشت نام شوید خولیه. شمره نگم کی شوید خولی، خولی همون آلوچه‌یه. به فصل بهار و رسیدن ان خولیان، ایتأ خورشت بهاری چکوند که اون نام شوید خولیه. در روستاهای گیلان به وقت رسیدن خولی، از مواد طبیعی برای درست کردن ان خورشت استفاده کند. بعد از خرد کردن سیر و پیاز که همه نگینی بزه‌ییم، گمج جا دوکونیم، قشنگ پیاز تفت دیم تا از خامی در بیه. هطو کی دنید گمجم از ظرف‌های گلی امی گیلانه که اون میان خورش شمره نگم که خیلی خوب جا دکفه. جغلان، گمج فقط برای پختن غذا نیه، بلکه در تمام رستوران‌های گیلان برای سرو ترش تره و میرزا قاسمی و باقلا خورش و حتی ه شیوید خولی از گمج استفاده کوند. جغلان، خیلی دوست دارم بدانم که اهل کو شهرید و از کویه می ویدیوانه تماشا کنید. اگر هم دوست بدارید، تنید آموزش غذاهای گیلانی می کانال جا تماشا بکنید. حرارت مستقیم باعث به کی غذا گمج درون ته بیگیره. باید حتما گمجه شعله پخش کن رو قرار بدید. بعد از اینکه پیاز از خامی در بمو، ایزه زردچوبه بهش اضافه کنید تا عطر و بوی زردچوبه آزاده به. ایتأ قاشق غذاخوری از سیری کی خورده کودیبیم به پیاز اضافه کنیم تا عطر خوش سیر آزاده به. الأن باید مرغ به پیاز اضافه کنید. من از قبل مرغ بنم 20 دقیقه آب میأن تا قشنگ جوش بوکوده، آب اضافی‌شه فیشأدم و مرغ پیاز امره الأن تفت دم. یک قاشق چای‌خوری نمک هم به مرغ اضافه کنید. مرغ با پیاز و سیر قشنگ هر دو طرفش واویج بدید تا عطر سیر و پیاز به خورد مرغ بشه. معمولاً قدیمیان برای شوید خولی چاکودن از مرغ محلی یا گوشت گوسفندی استفاده کند. جغلان، ایتأ نکتهٔ دیگر دربارهٔ گمج شمره بگم. معمولاً گمج‌های دستی مقاوم‌ترد. الأن گمج‌های ماشینی هم بازاران جا موجوده. برای گمج تنید از سه‌پایه هم استفاده بکنید. بعد از اینکه مرغ هر دو طرف قشنگ واویج بدهید، ایتأ قاشق رب آلوچهٔ ترشه ایزه آب امرأ شله کنید و به مرغ اضافه کنید. جغلان، لطفاً لایک و کامنت بکنید که باعث دلگرمی منه. بعد بهش تقریباً دو تا لیوان آب جوش اضافه کنید. 45 دقیقه زمان بدید تا مرغ قشنگ بپزه. در ان فاصله که تا مرغ بپزه، بیشیم با هم شیویده خورده کنیم. 300 گرم شیوید تر پاک شده داشتیم، با 100 گرم نعنای محلی تازه که با هم چاقو امرأ قشنگ خورده کودم. شما اگر دوست دارید تنید خردکنه جه شیویده خورده کنید. جغلان، من سبزی خرد کردنه چاقو امرأ تخته جه دوست دارم. معمولاً خورشای گیلانی ترشه، شوید خولی هم ایتأ از خورشای ترش امی گیلانه. بنابراین از آلوچه‌ایم که استفاده کودن درم برای ان خورش، از آلوچهٔ ترشه. شویده بعد از خرد کردن خکاره جه دوکونیم و گاز سر ایزه تفت دیم. شویده اول ایزه تفت دیم تا آبش کشیده ببه، بعد بهش روغن اضافه کنیم و سرخه کنیم. شوید خوب روغن امرأ واویج دیم که سیاه نبه. جغلان، اگر با آموزش غذاهای گیلانی موافقید، کامنت بکنید. بیشترین کامنت سعی کنم آموزشش شمره بنم. الان وقت اضافه کردن آلوچه‌های ترش به شوید سرخ شده. 15 تا دانه آلوچه برای سه نفر کافیه. آلوچه‌انه باید قشنگ واویج بدیم تا خورش میان وا نشه. بعد از تفت دادن آلوچه‌هان، شوید و آلوچه‌یه به مرغ اضافه کنیم. یک ربع اجازه دیم تا شوید و آلوچه به خورد امی مرغ بشه. بعد از اینکه خورشت شوید خولی قشنگ جا دکفته، ایتأ دانه مرغانه کاسه درون اورشینید. بعد به خورش شوید خولی اضافه کنید. اضافه کردن مرغانه به ان خورشت شوید خولی اختیاریه، اما خوشمزگی خورشت شوید خولی دو صد چندان کونه. بعد از اینکه مرغانه به خورش اضافه کودیم، 5-6 دقیقه زمان دیم تا مرغانه بپزه. بعد از 5-6 دقیقه ایزه مرغانه ارو ارو بکنید تا خورش به خورد مرغانه هم بشه. به به، شمره نگم کی چه عطر بویی را دکفته. هطویی که دینید آلوچه‌هان بعد از پخت له نوبوسته. شما هم چکونید و از نتیجه‌ش مره کامنت بکنید. انم از امی ترشی بادمجان خوشمزهٔ گیلانی. شیمی جان بلا می سر.